Liu ni e Palemia ko Dalton Tagelagi ke takitaki ai e motu. Ko e tau manatu fakakite he falu he tau ekepule ke he omonuoaga he magaaho he aho ne afi. Mo e tuaga he tau gahua fakalaulahi ke he tau puhala tū he motu. Fakaalofa lahi atu, ko Esther Pavihi nei mo e tau vala tala tutupu ke lata ia mo e pouli he pō nei. Kua fakamooli tuai e tau kotofaaga ke he Fono Ekepule ke 18 aki he motu, ke he hafagiaga lilifu ne fakahoko he magaaho he aho ne afi. Kua liu ni e Fakatonu Fono, ko e lilifu ko Hima Douglas ke he kotofaaga, mo e taute ai e ia e tau omonuo he tau ekepule toko 20. Maeke ai foki a BCN News ke fakatutala mo e falu he tau ekepule, he oti ai e tau fakaholoaga i ne afi. Hanei e tau vala tala ia, hagaao ia ke he hafagiaga fakamua he Fono Ekepule ke 18 aki he motu. Haia kua fakaoti mai tuai e hafagiaga he Fono Ekepule ke 18 aki. Ko e tau magafaoa mo e tau kapitiga kua puke ai ki loto he Fale Fono mo e Poko Fono Ekepule, ke onoono ai ki a lautolu e tau lilifu ekepule toko 20, ne kua talahau ai he lautolu a tau omonuo ke he magaaho he aho nei. Valu ia lautolu ia ko e tau ekepule foou. Lima mai he tau ekepule maaga, ti pihia foki e tolu ekepule mai he tau nofoa motu. Magaaho he aho nei kua liu ni e Fakatonu Fono ko Hima Douglas ke nofo ke he haana kotofaaga ko e Fakatonu Fono ke he Fono Ekepule foou nei. Mo e kotofaaga ke he Palemia kua kautū ni e lilifu ko Dalton Tagelagi, ke he vili totoko ai he lilifu ekepule motu ko O'Love Jacobsen, ka e kautū ni e Palemia ko Dalton Tagelagi, 16 haana vili, ke he 14, fakamolemole mai, ke he 4 e vili he lilifu ko Jacobsen. Ko e tau fakaholoaga mahuiga nei, kua fakapuloa ai ke he Leo Taogo Niue tuga fa mahani, mo e tuku atu foki ke he tau kupega hila live stream he matakau fakapuloa. Fakaaue atu ke he matakau Telecom Niue, ha kua fakatupe e tau fakatokaaga ia. Ko e tau ata fakaaoga mo e poki mai he conference system foou he Fono Ekepule, mo e fakapuloa atu ai he matakau BCN. Hanei e fakamatalaaga he lilifu Palemia, ke he magaaho ne oti ai e haana omonuo, ko e Palemia he motu. Fakaaue ki mua he Atua, haana mana tapu, haana mana malolō kua leveki mai ke he ha tautolu a tau momoui. Tau manatu fakamonuina. Mo e fakaalofa lahi fakamua ke he ha tautolu a ulu he motu. Ko e Patuiki Taane, His Majesty King Charles the Third. Tuga ni he mailoga e tautolu kua fakamooli tuai haana kotofa ke he fakaukuaga. Fakaaue age au ke he haana uiina po ke ui ne kua fano mai, lata ai mo e haana fakaukuaga. Ti fakamolemole age au ma e higoa he tautolu a motu, ha ko e tautolu a tau lavelave ke he tau viliaga. Tau manatu fakamonuina lahi atu ke he tau kotofa lilifu, ke he tau tagata. Fakatonu Fono. Tau lilifu ekepule oti ki loto he Fono Ekepule nei ke 18 aki. Mua atu ki a mutolu e tau lilifu, hūhū mai foou ki loto he Fono Ekepule ha Niue. Amanaki au ke monuina e ha mutolu a halavaka ki mua. Ko e nākai mukamuka. Tuga fa kitia laulahi mai i fafo. Fakaaue ke he tau lilifu, ne kua fakatū higoa ma e tau tutūaga ki loto he Fakatufono Niue. Ui atu e tau fakaaue lahi mahaki ke he tau lilifu ekepule kua ha ha i ai, tua mo e falanaki mai ke he tagata fakateaga nei, ke matutaki e takitakiaga ke he ha tautolu a motu fakahelehele nei, ke he Fakatufono ke 18 aki. Iloa e mutolu e haaku a mokoina ma e ha tautolu a tau tagata, to fakamalolō mo e tumau ni ke he tau levekiaga oti. Fakamooli mo e tonutonu. Tutū auloa a tautolu. To nākai mukamuka e tau magaaho ka kamatamata ai e tau kotofa ha tautolu. To ha ha i ai e talia mo e nākai talia he falu a tau tauteaga. Ka ko e tau mena mitaki ka puna mai ai. Ha ko e tau fakakiteaga ia kehekehe, mitaki po ke kelea. Ka e iloa e au to moua mai e mitaki. Hanei foki e fakamatalaaga he lilifu ko Jacobsen ke fakaaue atu ke he tauteaga he magaaho he aho i ne afi. Oue tulou ke he ha mutolu a tau lagomatai mai. Ko e gahua he ekepule, ai ko e gahua mukamuka. Fakaaue ke he tau motu, Niu Silani mo Ausetalia, ne leveki mo e ofaofa mai e motu nei ko Niue. Oti atu pehē, tau tagata Niue, haaku fakavēaga hana, omonuo ke mahani tonu, ko e mahani tonu ke gahua, tau ekepule mo lagomatai. Monuina e tau fakahelehele, mena ia lagomatai mai au matua nā e. Mahuiga foki e fakamatalaaga he Lilifu ko Jacobsen ke fakakite haana manako ke lagomatai e Fakatufono he aho. Ka e pehē a ia, tumau ni ke leoleo, ko e gahua mahuiga he ekepule ke leoleo mo e mataala ke he tau gahua he Fakatufono he aho. Ne oti ai e tau fakatokaaga he magaaho he aho i neafi mo e o atu ai ke fakatutala mo e Lilifu Palemia Dalton Tagelagi, mo e hūhū atu ai ki a ia, hagaao ia ke he fakamatalaaga he Lilifu ko O'Love Jacobsen. Mailoga lahi e tau manatu kua fakakite, ti eke foki e tau manatu ia mo lagomatai aki foki ke he kotofa gahua. Ha kua leva foki e nofo he lilifu ki loto he Fakatufono, mo e mailoga mo e iloa oti ia po ke laulahi ke he tau mena ki loto he Fono Ekepule. Ti, ia, mafola ke he haaku kitiaaga, ke tuga ni fakakite mai haaku mailogaaga ke he tau manatu kua fakakite, ti fakaaue ke he lilifu ke he haana tau manatu fakakite ia. Ko e taha hūhū ne mahuiga mo e kua manako ke logona mai ai he Palemia, hagaao ia ke he haana fifiliaga ke he tau ikipule ke lagomatai ai ke he Fono Ekepule ke he tau tolu tau i mua. Tuga ni haaku tau tauteaga, fiafia au ke taute mo e falu ne kua kau fakataha po ke iloa ke fakatutala auloa e fekau, ai ko e mena taute ni ha tokotaha, tuga ni po ke pete ni kua poaki mai pihia he Fakatufono Tohi, ko e fekau he Palemia tokotaha, ka e haaku tau gahua po ke haaku tau tauteaga, taute mo e falu a lilifu foki ke mahani he feiloaaki ha kua iloa e taua. Ko e tau kotofa nei, ai ko e tau kotofa mukamuka. Ti amanaki fakalahi ke he tau lilifu, kaeke ke fifili ai, kua hakahakau ke he tau kotofa ia, ke he lagomataiaga ha taua a motu. Ko e mena lahi ia. Ai ko e mena fifili fakakapitiga, po ke fifili fakamagafaoa, fifili ke lautolu ne kua tonuhia po ke tū tonu e tau lotomatala po ke tau makaka, ke fakaholo aki e tau faahi gahua. Ti ko e pihia e onoonoaga. Kua talahaua foki ni e Fono Ekepule ke 18 aki he motu, ke he fakaotiaga he tau viliaga he tau nei, kua malikiti hake e tau numela he tau ekepule fifine ke he ono, mai he 20 e ekepule he Fono Ekepule. Kua fiafia ai mo e patipati a lautolu ke he hafagiaga he Fono Ekepule i neafi, ke he tuaga nei, ko e 30 pasene he Fono Ekepule ha Niue, ko e tau fifine, mo e fuata foki a lautolu ia. Hanai e ekepule fifine fakamua he maaga ko Lakepa, ko Rhonda Tiakia Tomailuga, mo e haana tau manatu ke he omonuoaga haana ko e lilifu ekepule. To lahi e fiafia he aho nei, ko e ekepule fifine fakamua ke lata mo e maaga fakahelehele ko Lakepa. Mogo ne logona e higoa ne fakailoa mai he Fakatonu Fono ke talahau ai haaku a omonuo, to lahi e fiafia e loto, ha kua maeke au ke hoko mai ke he tuaga nei, mo e tō tuagahui he haaku a tau matua, mo e haaku a tau matua tupuna, mo e tau matua tupuna he maaga, to hoko mai au ke he magaaho nei. Tokotolu e tau ekepule motu ko e tau fifine, tokoua foou mo e fuata foki a laua. Ko Sinahemana Hekau, ko e loea ke ua aki kua hoko atu ai ke he Fono Ekepule. Hūhū atu ki a ia, ko e heigoa e falu he tau gahua kua amanaki atu a ia ki ai. Manako lahi au ke lagomatai e faahi he tau matafakatufono, mua atu ke he tau matafakatufono ha tautolu ne kua tuai, tau matafakatufono ne kaeke ke onoono a tautolu, liu ke kite ki ai mo e fai hikiaga, ko e tau matafakatufono ia ke lagaki hake e tūtū mitaki he moui he tagata Niue. Ti manako au ke onoono ke he tau gahua ia, nākai ni ko mautolu ni i loto he Fono Ekepule, ka e fakaako foki e motu, ke maama e hauaga he tau matafakatufono, mo e heigoa e tau mena ne maeke a tautolu ke liu ke kite, mo e fai hikiaga, ka manako ke fai hikiaga ki ai, ke uta ha tautolu a tau momoui ki mua. Ko e ekepule motu, Lilifu ko Sonia Talagi, pehē a ia, fiafia mo e momoko foki a ia ke he kotofaaga lilifu nei. Pete ni kua nākai nofo po ke nākai moui haana matua taane, ta Palemia he taha magahala ko Sir Toke Talagi, ka e mafanatia a ia he talahau mai e Sonia Talagi, mafanatia a ia ke talahau haana omonuo, mo e tui e ia e taha he tau peleue he haana matua taane. Ko e tau ekepule fifine tokoono he Fono Ekepule ke 18 aki, tokotolu a lautolu, ko e tau ekepule motu, ko Lilifu O'Love Tauveve Jacobsen, Lilifu Sinahemana Hekau, mo Lilifu ko Sonia Talagi. Tokotolu e tau ekepule maaga, mai he maaga ko Tuapa, ko Lilifu Esa Mona Ainuu, mai he maaga ko Mutalau, Lilifu ko Florence Maureen Melekitama, mo e ekepule he maaga ko Lakepa, ko e Lilifu ko Rhonda Tiakia Tumailuga. Kua fakakite manatu foki e Palemia ke he mahuiga he vahā kua hohoko ki ai, mo e haana manatu ke mautali atu ke kitia e Palemia fifine he motu he tau magaaho i mua. Ti tuga ni e kitia foki, e tokologa foki e tau mamatua fifine ki loto he Fono Ekepule ha Niue. Ne fa mai foki a tautolu he hala mo e tau hūhū foki a tautolu ke he tuaga he fifine. Neke kitia mai pehē ko e tuaga ni he tagata taane takitaki e kautū. Ka e haaku a onoonoaga ti ai noa foki. Liga tata mai foki tuai e tau magaaho, to kitia e tautolu e takitakiaga he fifine ke he tautolu a motu. Ti lahi e fiafia he kitia pihia. Pihia e haana falanaki ke he tau ekepule fifine ke he vahā kua hoko ki ai. Tokovalu e tau ekepule foou ke he kotofaaga, tuga e ekepule foou he maaga ko Hikutavake ko Lilifu ko Ian Hipa. Hūhū atu ki a ia ke he haana tau manatu ke he omonuoaga he magaaho he aho i ne afi. Mena mua haaku ne hau ke loto haaku e manatu au haaku a matua taane haaku. Tuga ni haaku a uncle ko Morris Tafatu. Ka e manatu foki haaku a Lafitaki Kisi ko Richard Hipa. Manatu a lautolu nei he tau tuaga nei, ko e tau tuaga lautolu mai fakamua. Ti lahi e momoko foki ni a loto haaku, ha ko e nākai momoui laua ke witness e aho mahuiga nei, tuga ni haaku a Lafitaki Kisi ko Richard, mo e haana magafaoa. Ti pihia ni haaku a matua fifine foki. Manatu, taha e aho nei ne mahuiga ke he haaku a moui. Ti to lahi fakaaue. Mua atu ki a lautolu tagata tokohiva ne tuku au ke he tuaga nei. Mo e tau tupuna. Ka manamanatu mo e haaku a tokoua foki. Ko laua ne tuku e lapepa haaku. Ti to lahi, to manatu tumau e aho nei ke he haaku a moui. Yeah. Kua logona foki ke he Fono Ekepule foou nei e tau higoa he falu a tau lilifu ekepule, mo e tau Palemia he taha magahala, kua liu logona ai ke he tau magaaho nei tuga e Lilifu ko Emani Fakaotimanava Lui, ko e taha ekepule motu, ko e tama taane foki he Palemia he taha magahala kua okioki ko e Lilifu ko Frank Fakaotimanava Lui. Fakaalofa lahi atu, fakaaue ke he magaaho nei kua tuku mai ai. Ko e tau manatu fiafia ni he tū ai ke talahau ai e omonuoaga. Mo e fiafia e loto, maeke ke hoko mai ke he lakaga nei. Ke hukui e tau leo he tau tagata he motu. Pihia foki mo e manamanatu ke he haaku a magafaoa, mo e tau fakaaue atu ke he motu ko Niue. Kua fiafia ni ha ko e maeke ke liu e higoa he haaku a matua ko Fakaotimanava Lui ke tū mai ai ke he tuaga nei, ka e manatu atu foki ke he tau mamatua he kautū ha tautolu, kua maeke ke fakalataha foki ha lautolu a tau ohi, mo e tau fānau ne kua hoko mai ki loto nei, ti ko e nākai ni ko au tokotaha ne tū mai pehē nei, ka e fiafia ha ko e kitia ai kua matutaki e tau fānau he tau mamatua kua leva e hahamo e tau gahua he motu. Hanai a mautolu kua tutū atu e magaaho nei. Falu he tau ekepule kua fai magaaho he gahua ai ke he kotofaaga he tau magaaho kua mole, mo e kua nonofo mai foki ki tua, to liu logona foki e tau higoa ke he Fono Ekepule nei. Tuga e Lilifu Ekepule Motu ko Billy Graham Talagi. Kua nofo mai ki fafo, tolu e tau. Ti tuga ka ha fa talahau he tau papālagi. Nofo i loto he puha. Uka lahi ke kitia ki fafo. Ka e hau ki fafo he puha, ti onoono ui e. Loga e falu mena ne onoono ki ai kua kitia, kua lata ke fakahagahaga mitaki. Ka ko e motu ha tautolu, ko e motu monuina tuai, ne tufuga he Atua. Ka e amaamanaki ni ke ua manako lahi foki a tautolu. Manako fakalatalata a tautolu. Ko e motu tote, manako ke tau mena kua lata tonu ni ma e tau magafaoa. Ka e aua pehē atu mitaka putukō lata ke pihia, mitaka putukō lata ke pihia. Ka e kaeke kua hagahaga mitaki, ti nonofo mo e fakaaue ke he Atua, ha ko e haana tufuga e motu nei ke nonofo e tautolu. Ti ko e mena ia, ne fiafia e hau nei, kua liu ki loto, ke lagomatai. Ai liu ki loto ke pehē, to taute au e nei, to taute au e nei. Ha kua fita foki ni e tau fakatokatokaaga he tau takitaki mai he 3 tau kua mole. Ke lali ke moua e tau mena mitaki, ko e higoa e tau puhala ke lagomatai ke he falu mena ne nākai hagahaga mitaki. Ko e aho mahuiga he motu ke logona mo e mailoga ai e tau monuo he tau ekepule. Mo e ha lautolu a fifiliaga ke he kotofaaga Palemia, mo e fifiliaga ke he Fakatonu Fono. Kua mahuiga foki ke liu fakamanatu e tau tuaga hui he tau tupuna, ne feaki mai e Fakatufono Niue ke he loga e tau tau kua mole. Pihia e tau manatu fakahiku he Fakatonu Fono, Lilifu ko Hima Douglas, ke he tauteaga i neafi. Kua fai magaaho ai ke tutala mo ia he tau magaaho fakahiku. Ke nimo fēfē e tautolu. Magaaho nei ne hoko mai e tautolu ai. Mukamuka lahi ke he tau lisi maka mai i fafo i Niue. Ai pala tautolu hina, iloa e tautolu ha tautolu tau tala tu fakaholo, we know our history. So ke he falu magaaho, tuga kua nimo e tautolu e tau foundation ia, e tau mamatua ha tautolu. With very limited education. Lukuluku mai he tau mamatua ia a tautolu ti hoko mai ai ti maeke ia tautolu ke tutū ai mo e magahuahua ai ke he tau mena he magahala nei. Ua nimo e tautolu ma Niue fekai, a tau mamatua ia tautolu. Amanaki ai ke fakamaopoopo mo e taute ai e tau omonuo he tau lilifu iki pule ke he taha aho he faahi tapu nei. To fakahoko ai e hafagiaga ke he Fono Ekepule fakamua, ne fakahigoa faka-Peritania ko e state opening. Ko e magaaho ia foki ka fakailoa ai e fakamatalaaga fakamua he lilifu Palemia ke he Fono Ekepule mo e motu katoa. Ko e aho ia foki ka foaki ai e tau magaaho ke lata ia mo e tau fakamatalaaga fakamua he tau ekepule foou. Kua kamata foki tuai e tau gahua ke fakafoou e tau puhala tū he motu mai he maaga ko Hikutavake, finatu hala toga, ke hoko atu ai ke he maaga ko Hakupu. Maeke ai e BCN News ke fakatutala mo e ulu fakatonu he faahi gahua papiliki ko Clinton Chapman, ke fakamaama mai ko e hoko ki fē mo e tuaga he tau gahua ke he magaaho nei. Haia, kua fita e tau contractor mai i Saina he kamata he magahala nai Kaimiti, ne fina atu ke he fale gagao, fakameā e tau kauhala puhala tū, ke ō atu i lalo Kafika, ti matutaki ke he hala nā ne hifo mai i Hakupu. Pihia ni e hala ne hau he magahala nai Kaimiti ki Toa, ko e fakameā noa ni e tau contractor ni he tau kauhala, mo e maaka e tau laini, mo e kumi foki a mautolu he tau services ke kitia maali, tuga e hila, tau kave he telefoni, mo e vai, ke kitia mitaki e mautolu ti hoko mai ke he mahina i mua, fuafua ke he Iulai, to kamata e tā sila he tau puhala tū ia. Ka e mogo nā, nā fai drainage pits foki ka tuku he kauhala. Ko e gahua a mautolu mogonei ke kumi e tau matakavi ia ke maaka fakamitaki, ke sivi e mautolu ko e hoko nakai ke he tau vala kelekele he tau tagata. Talahau mai a Chapman ko e tau fakaholoaga nei kua fakatoka ai ke nākai fakalavelave ke he tau puhala ō fenoga he tau tagata he motu, ka e mailoga e tau kakano ati kamata ai ke he tau maaga i tua. Ko e taha kakano foki ne nākai la hopo loa a mautolu ke taute a Alofi mā aho tonu nei, he lahi e lavelave he tau puhala tū i Alofi he gahua ai he malē vakalele. Tuga nei ne iloa e tautolu, amanaki e tau toga ke ō mai ia Mē mo Iuni, to lahi lahi e koloa ne ta mai he tau toga nā ke lata mo e malē vakalele. Ti pihia ni mo e tau Saina. So e taha kakano ia ne ai kamata a mautolu i Alofi ke toka e tau puhala tū i atā, ke oti e gahua he malē vakalele he tau nei. Ti kamata fakamitaki e taute Alofi. Lahi e gahua Alofi, nā simeni foki e tau vala puhala tū i Alofi he falu a matakavi, fai footpath he tau faahi he puhala tū. So e tau mena haia ne kua fita e fono a mautolu mo e Village Council Alofi Toga, ke ō mai a mautolu ke maaka e tau matakavi ia, e tau laini ia he puhala tū, ke iloa he tau tagata mena fano tonu he nā fē e tau footpath, for example. Ti pihia ni mo e tau kave hila mo e tau kave foni, mo e vai, loga lahi i Alofi. So e mena ia ne taute e tau maaga i tua, to fuluhi mai a mautolu ke fakaoti fakamitaki a Alofi. Kua amanaki ai ke fakahoko mai e tau masini mo e tau asphalt ke he toga he mahina Iulai, mo e kamata e vala ia ke he tau gahua nei, ka e to tua fakatote ha ko e uha. Nākai maeke ke tavili e tau makatea ka tō e uha, to liu ni ke fakailoa atu ke he tau mahina i mua, kua hoko ki fē e tau matagahua lalahi nei, kua fakatupe ai he Fakatufono Saina. Ke he aho Tuloto he faahi tapu kua mole, ne fakahoko ai e taha fakaholoaga mahuiga ke he fale tali fenoga Scenic Matavai. Hagaao ia ke he tau matapatu manatu ke he hikihikiaga he matagi mo e kalaimete. Kua takitaki ai he faahi gahua takatakai motu e tau fakaholoaga, ti pihia foki mo e taha matakau mai he Secretariat Pacific Regional Environment Programme, SPREP. Lahi e mahuiga he tau fakaholoaga kua fakatutala ke he fonoaga COP 27 he tau kua mole ne ō atu e matakau ha Niue ki ai. Mo e onoono atu foki ke he fonoaga COP 28, kua amanaki ai ke fakahoko he matahiku he tau nei ke he motu ko Dubai. Hanei a Soraya Magaoa mo e tau vala tala ia. Taha e matakau mai he SPREP, kau fakalataha mo e matakau One CROP, ne fenoga mai ke he motu ke lagomatai mo e fakatutala mo e Fakatufono Niue, ke he tau puhala ke ati hake mo e fakaholo ki mua e tau gahua, Mo e tau matapatu gahua uho ma e hikihikiaga matagi, ka e mua atu ke mau tauteute, ke lata mo e fonoaga he matahiku he tau nei, ke he COP 28. Fakatutala BCN News mo e takitaki he matakau SPREP ki Niue, ko Tagaloa Cooper. Mo e pehē mai a ia, gahua foki a lautolu ke ati hake gahua he Iki Pule, ko e political champion ma e gender mo e social inclusion, ke he COP 28. Pehē mai a Cooper, lahi e mahuiga he matagahua nei, ke fakamalolō aki mo e fakaholo ki mua e tuaga he motu, mo e lalolagi ke he hikihikiaga matagi. Ke he tau kua mole, tokofitu a lautolu he matakau mai Niue ne o atu ki Iokipito, ke lata mo e fonoaga COP 27. Kua maeke ke kitia ha lautolu a tau fakaakoaga mo e onoonoaga mai he fono nei ke he fā e matapatu manatu uho ha lautolu ne kua fakagahua ki ai. Putoia gender, loss and damage, climate finance mo e adaptation. Kua fakatutala BCN News mo Felicia Talagi, ko ia ko e taha he tau tagata he matakau Niue ne fakalataha atu ke he fonoaga nei. Ko e muitua ke he tau fakatutalaaga ke lata mo e mouaaga he tupe, ke maeke ke fakagahua e tau matagahua ha tautolu i Niue. Laulahi ke he tau magaaho, loga e tau fakaholoaga po ke tau palana, ne kua tukutuku e tautolu he fakatufono, tautolu he tau maaga mo e tau matakau, ka e ai moua laulahi ke he tau magaaho e tau sene, ke maeke ke fakagahua e tau matagahua nei. So tuga ia, taha matagahua lahi a nei ha mautolu ne o atu ke he fonoaga nei, ke maeke ai ke fakaohooho a lautolu e tau motu lalahi he lalolagi, ke fakatumau ha lautolu a fakatupe ke he tau gahua he Pasifika, he tau motu ikiiki he lalolagi, ka e mua atu foki ke fakatumau mo e fakamukamuka e mouaaga he tau sene nei. Laulahi ke he tau magaaho, laulahi e tau tupe he tau motu, ne kua tuku ke maeke ke fakagahua e tau gahua ki lalo hifo he matakupu ko e kalaimete, hikihikiaga he matagi. Ka e laulahi e tau magaaho, uka lahi a tautolu e tau motu ikiiki he lalolagi, ke moua e tau tupe nei. Tumau agaia ni e tau gahua he kautaha Downer New Zealand ke he fakafoouaga he malē vakalele he motu, mai he tau kua mole. Kua manako e takitaki he tau gahua, ko Craig Smart, ke fakailoa ke he tau tagata he motu ke mailoga e tau gahua ha lautolu, mua atu ke he tau peleoafi lalahi ha lautolu kua amanaki ai ke ta atu e tau makatea mai he matakavi gahua i Tafalalo ki Huihui. Kua manako e takitaki he tau gahua he kautaha Downer ke he malē vakalele, ke fakamafana atu ke he tau tagata he motu ke mailoga e tau peleoafi lalahi ha lautolu ne laku makatea mo e makasipi mai he puhala tū i Tafalalo ki Huihui, ka e ke mailoga fakalahi ke he paia i Tapeu. Kua pehē mai foki a ia, kua amanaki a lautolu ke hoko mai taha toga pauaki ko e barge mai Niu Silani ke ta mai falu ha lautolu a tau koloa, ke lata mo e puhala tū he malē vakalele, pihia foki ni mo e asphalt plant. Kua amanaki ke hoko mai he aho 25 po ke 26 he mahina nei ha Me. Ka e nākai tonu e tau aho nei, ha ko e tau hikihikiaga matagi ne lauia e fenoga mai he toga nei ki Niue. Kua fakailoa atu foki e Craig ki a lautolu e tau tagata he motu ne kua manako ke gahua mo lautolu, to hafagi e tau pū gahua ke lata mo e tau tagata fakaholo tulaki, mo e tau tagata gahua mo e tau matakau asphalt laying crew, to hafagi he matahiku he mahina ha Iuni he tau nei. Matutaki atu ki a Craig Smart ka manako ke moua fakalaulahi e tau fakailoaga nei ke he ofisa ha lautolu i Huihui, po ke imeli hila atu ki a ia ke he craig.smart@downer.co.nz, po ke hea atu ke he numela foni 8885493. Ke fakaoti aki ha tautolu a tau vala tala tutupu ke he pouli he pō nei, ko e taha faiagahau lahi ne fakahoko ai he aho Faiumu he faahi tapu kua mole, ko e hifi ulu mo e huki teliga he magafaoa he tau fānau ha Robert BJ Rex mo Vanessa Marsh. Kua lahi mo e mahu ai e tau galue mo e fulufuluola e aho, moua ai he magafaoa 160 e afe tālā. Ko e la ia kua hoko hake ki luga, po ke tokoluga pihia e tau tupe moua ke he tau faiagahau hifi ulu he ha tautolu a motu. Ka e pihia e mahu mo e fulufuluola he aho he tau magafaoa ia, kua fakamanatu ai e tau aga fakamotu ha tautolu, mahuiga ai e kau fakalataha he tau magafaoa mo e tau kapitiga, ke taute ai e aho mahuiga he tau fānau he magafaoa ia. Ka e pihia ha tautolu a tau vala tala tutupu, ke lata ia mo e pouli he pō nei. Manatu ke o atu ke kau fakalataha mo e maaga ko Makefu, Falekaho Atua, he aho Faiumu he faahi tapu nei, ke lata ia mo e ha lautolu a aho fakatātā. Ka e mavehe atu ke he pouli he pō, nonofo ā mo e monuina e pō.